Decór mazé edduggún manúic mori zargói, añáráttu honó hotá nái. Kissú báfi táfi né añárár koum dase hondilla hondilla ói zargói dé, añáráttu dase honó sinta uggúa gorí addó nái. Aññí kissú bídiyo dahái onoráre, onorá e bídiyogin cúndor gorí saáiyaré. Ar báiyaingínolla dua goríba bóli mui acá goróm. Yíanttú uggúa bídiyo diyum, onorá ekká gorí cúndor gorí soón sai. ဒီရေမြစ်ထဲခါ ငါဆွေလန်းတဲ့မျောနေ ဘယ်ရင်ဝင်မှငါတွေ့ညီရမလဲ ရှာဖွေစီမျောရင်းနဲ့ ရင်မအချင်းငယ်ခဲ ငါချစ်တာချစ်ကိုရှာစေ ချစ်ရှိလား ချစ်တဲ့ချစ်ကိုယူမယ် ရောင်ပြန်ဟတ်တဲ့လေးရောင် ချစ်ရှိလား သူရှာတဲ့စိတ်ဓာတ်ရာကို ဘယ်ရင်မှငြိမ်းချမ်းရေးများနာခွင့်ရမလဲ ချစ်တဲ့ချစ်ခွင့်ပေး Húduggún garí dekó né, húduggún garí dase Mog bagi loiyaré dase larái goittó aiccé. Laásomma dase morede dase añárár koummin. Onorá soó sai garí lain húduggún. Maní céc nóobo. Híduggún garí dase aiccé, laásomma dase morede honnín, añárár musolman laásomma de. Hítara asé maitto aiyé de nam diyaré dase e eri maridde laásomma dase añárár koummin mori zagói, kintu dase añáráttu honó hotá nái, añára dase Bangladecór mazé aigígoi, Saudi Arob gígoi, Malaysia gígoi, Amerika gígoi, Australia gígoi, añára dase honíkkiye dase ítaralla abas notulír. Iín dekí aró dase bicí ohomar lage, kiyólla nizor koum óile añára yíndilla hoctho faidde tákile añárálla honíkkiye nomatibóu falla dilor mazé dase hénan aiyé dé, onorá ekká gorí sinta gorí soóna, e manúiccín hondilla hocthor mazé asé dé, ar húduggún manúic dase mori zargói dé. Allaye dase noóco eçákottú yó uggúa bídiyo diyum, onorá cúndor gorí soó sai. Besaráin dóla dase feth furi. Feth furi de ekkán decór, añára decór maincé dase duk faran goile ekkán feth furi kintu no laásomma dase ítaralla feth furi kiyólla ítara dase óde óde añárar koumoré dase zulum goríbolla ki goré de, kucíc goré de. Sób somót dase ítara mane añárar koumoré dase zulumor mazé rakíbolla kucíc goré de. Ítará asé Mog loi, Giya loi, Dhum loi, baze laásomma dase morede honnín, añárár koummin. Añáráttu dase iín bicí dua gorón sa, añáráttu dase abas tulón sa, añárár báiyain dase fúra zargói bormar mazé, añáráttu hámaka dóro dóro goríyaré abas tulón sa, ze abas loiyaré añárár abasoré fúna za duniyaye dase añárár abas fúnindilla dase añára beggúnottú ettefak óiyaré dase abas tulón sa. Ar ziín niki mor adoijja content creator báiyain ókkol asó, añára beggúne zudi abas tulí diyé tákile, yián dase ekká gorí ki óit fare falla. Mui dase onorá sajjes goróm de, direct gorá foribó de endilla no. Onorá ekká gorí sinta gorí soóna, hondilla dase laánotor mazé ekón, hondilla dukkór mazé añárár koum. Bormar mazé añára ki Bormáttu aigígoi bóli ki, híin ki añárár báiyain noó niki, híin ki añárár koum noó niki. Añáráttu de hítaralla hámaka báf óon sa, ítaráttu ekón direct ziyól hánattún aró bicí híndilla dukkór mazé. Ekká gorí kól goillé mottor dhúk dhác, onoráttu fúnor héçe maredde dase abas eçé foijjonto aiyé razi, héçe ar keéngorí táker añára uggúa zudi deeply báfidde tákile sokór faní añáráttu zaibógoi. Hétolla bóli fottíek zone dase dua goríba, ziín niki mor maa boin ókkol asé, ítara ekká gorí bec bec dua goríba, ítaralla dase ar añáre zudi fottí nuwasomma de Allar torfóttu dua gorídde tákile incálla ar báiyain dase cúndor gorí tái faribó bóli mui acá goróm. Ar ziín niki mor lidar ókkol asó, mor adoijja lidar ókkol asó, híine dase abas tulí bóli mui acá goróm. Ar añárár koum dase fúra zargói, añáráttu hímmot hári zargói, añárár koum dase fúra zargói de hétolla. Onorá ki buzó hozani, kúbi tension loiyaré dase bídiyo banaibar, onorá e bídiyo hámaka share diba, fottíek báittú zano ki lage fán. Garot aiyé fán, molla ekká gorí dua goijjó, hámica dase mui onorálla dua goróm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.